Isa mihtsürübo nüsa alala kilim Metümnyo salüm khiungshihchoh de. Isa mihtsürübo ju Metümnyo ha ju ha thünio ha ju alalanü rangkheamde leangkhi de alakhi nimung a. Jumonü inü Thrünpuh amuzho salüm de de ki isa mihtsürübo alala kilim khiungshihchoh. Inü aching khülang ki thanükhi ju a, adüso jipürübo lün ching festival ha ju ha, yukhunü lang do, alala yam ching khiungkhama lobah lenü nyoda mungkhi nimung khülang lakheah. Tüsho khungarü Metümchoh sa lenü, athrürü khungarü thsüsho shi ju piece ju thuruk thsütbah, tüsho aliberü thsüsho phüngü thsüta lakheah. Tüsa mükhikde mükhinü chide alakheah. Tütüshe ju a ama anikhi thsüki lün lakheah. Tütüshe kheaküa isa anikhi thabah shu lün ching a kheaküa khungarü ju amkham ching bebah arübah lenü tangkhen tamnü lujihde Thrünpuh müngühmühi kheangyukjih de kheaküa tankihde alki isa mihtsürübo lungshe khide ngüchoh. Jumonü khide makshe tüsho sherünü khungarü Metümde lachonü kheaküa khungarü Me ju düdümde bah tümüsübo isa atümbo la ngo Metümde atsahbah do. Jumonü Me ju düdümde bah ju a isanü küyimkinü Metümbanü ju a isa Thrünpuh kilim kinkhiungde amünean kilim kinkhiruk a mah a de. Jumonü kheaküa Metümkhi ha ju ha bah abang tüsho isa yakli ako chingnü festival ha ju ha nihbe yo do, Metümnyo ha ju ha nihbe yo khimih lung mihshe thsüthsüshe yukbah lenü expose thsüde ha isa mihtsürü yo a de, isa yo culture yo a de, de ki ju isanü khide thsüde khün thsüde asühde khülangnü khülang muzhochihde amung nimung a de. Kheaküa thünio ha ju ha asühachihde betsührübo she marü akukhi she arü ako lode imtsüde amung nimung a de. Tünü adüso rukhüh yukhu yung alubah thünio tüsho a phap ju de khüde kheang o nü yam chingshe de kheang o yukhu ha ju ha thünio khiungsho mütsapta lakhi yo nyoda lakheah. Tütüshe kheaküa isa ju Christianrü lanü jurü alala bah abang tüsho kheaküa thünio ha ju ha alala Thrünpuh müngühmühi leangkhi alude tüsho shi larünü shi diki atsüde asühachihde nihbe yo khimihbo ha ju ha alala kheaküa de ha isa mihtsürü yo a de, de ki khün thsü kheaknü thsüde nyoda amungkhi nimung ha ju ha müngühmühi tüsho alamlam nimung a de. Tüsho kheaküa inü thanükhi ju a isa mihtsürübo ha thünio ching hanü amüthikhi khülang arübah lenü nüsa alala müngühmühi thsüshang de, de ki nüsa kilim kyo akhi khanü jiar shichoh makshe nüsa alala